Hay, tangasa to ko 30 a minanam to demak no kanatal hananay a kamok. Pakongko to demak no finacadan a mapakalowad to 'orip no caciyaw itini i maci ato palapalaan. Ira ko cecay a kakeridan, pasanga' cingra to pakongko to demak no finacadan hananay a demak, nai paini to natelang a kongko a maingid to malalicalicay ko tamdamdaw. Nika, kina demak caay ka o tilid ko pinengnengan, o tano kongko to 'ayaw no 'orip. Pakayni kina demak i, o mipalowad to polong no finacadan a caciyaw saan. Roma sato, itini i Awco ato Niwsilan hananay a kanatal i, ira to ko midemakan nangra kina tayal. Ira ko ma'araw nangra, ona mamangay a finacadan a polong i, latek malasawad to caciyaw nangra saan. Kina pakongkoay i, caay ko tada mafana'ay. Nika, o pipacedi to pipalowad a faloco' nangra konian. Ona kahemekan no mitengilay a lipahak ko mapolongay a mahapinang nangra, awaay to ko mitena'ay to malalicalicay no mapolongay saan. 'Arawen kina eka, hay mafana' to kiso. Peni'an kina eka. Hay, mapaherekay to anini a pipaini to kamok, ci Ilong Moto.